Dydh da. I'm going to read a story in Cornish. It's called Tamsin ha'n Vorvoren Vyghan. It's all about Tamsin on the beach with her granny and granddad, getting bored and finding in a bath cut into the rock a little mermaid, and about her adventures after that, meeting the little mermaid's friends under the water and coming back with a special present in her pocket. Tamsin ha'n Vorvoren Vyghan. Yth esa Tamsin a'y esedh war an treth gans mamm-wynn ha tas-gwynn yn Porthtreth. Splann o an gewer. Yn skon, mamm-wynn ha tas-gwynn re godhsa yn kosk y'n howl splann tomm. Skwithys o Tamsin, ha hi a erviras gul kerdh a-hys an treth. Hi a gavas kav tewl y'n als. Dh'y marth hi a gavas grisys treghys y'n men. Hi a yskynnas an grisys rag diskudha an pyth esa a-ugh, ha kavas toll bras kepar ha kibel lenwys a dhowr. Leun a wommon o an dowr, mes y'n gornel yth esa morvoren vunys marthys teg. Pyth? Nyns yw henna gwir. Ena an vorvoren a leveris, "Myttin da, a vowes, yma edhom dhymm a weres dhyworthis. Res yw dhymm mos tre, ha ny allav vy skapya an gibel ma." "Ogh tru," yn-medh Tamsin, "my a yll ri gweres dhis heb mar." Gans rach hi a gemeras an vorvoren vyghan yn hy diwleuv ha diyskynna an grisys arta. Mes an mor re dhallathsa entra y'n kav hag yth esa own dhe Damsin a'n tonnow. "Na vydh ownek," yn-medh an vorvoren. "Deus genev." War nuk hi a dreylyas Tamsin yn morvoren pur deg, gans lost ow terlentri ha blew owrek hir. An dhiw a neuvyas war-barth y'n mor, down, down, war-woles y'n dowr. Yn skon, i a dhrehedhas kav teg yn-dann dhowr, le mayth o trigys an vorvoren. Afinys o gans gommon lies liw, ha kregyn a bub sort. Sowdhenys o Tamsin. "Trigva vryntin yw homma, mes a nyns os ta digoweth omma dha honan?" yn-medh Tamsin. An vorvoren vyghan a hwarthas. "Nag ov, yma meur a gowetha dhymm. Deus genev ha ty a wra gweles," yn-medh hi. Hag i a neuvyas dhe-ves down yn-dann an tonnow. Yn skon, i a vetyas gans kanker bras, Kitto y hanow. Pes da o an kanker a weles an vorvoren. "Ple'th eses ta? Ni a brederis dha vos kellys." "Nag en," a leveris an vorvoren. "Maglennys en vy y'n kav ha ny yllyn vy diank. Mes homm yw ow howethes nowydh neb a'm gweresas dehweles tre." "Wel, henn yw bryntin," yn-medh Kitto. "Mes lemmyn res yw dhymm mos, agas gweles." An vorvoren ha Tamsin a neuvyas pella ow hwithra hy howetha erel. Yn nebes mynysennow i a gavas bibynes-bubyn, brithyli, hern, ha kollel-lesa vabi, owth omgudha y'n gommon ha pennvagasow. Pes da ens i dhe weles aga howethes dhe dre yn salow. A-dhistowgh, Tamsin a borthas kov a'y herens wynn. "Res yw dhymm dehweles dhe'n treth," yn-medh hi. "Mes a ny vynn'ta gortos omma genev yn-dann dowr?" a wovynnas an vorvoren vyghan. "Ny allav vy gul henna, ow herens wynn a vydh prederus a-dro dhymm. Mes martesen ni a wra omweles arta neb le." "Martesen," yn-medh an vorvoren vyghan. Ha hi a gemeras leuv Tamsin ha war-barth i a neuvyas dhe'n treth arta. War nuk an vorvoren a vansyas, hag yth esa Tamsin hy honan war an treth, a'y esedh ryb hy herens wynn, neb o hwath down yn kosk. Mes koynt, nyns o Tamsin glyb vyth oll, ha gwiskys o hi arta yn krys-T ha lavrek berr. Mes pyth o henna yn hy foket? Krogen astranj o, hag ynni perl teg bras dres eghen. Ro o dhyworth an vorvoren. Tamsin a vinhwarthas. Ny vynna hi leverel tra vyth a-dro dh'y aneth dh'y herens wynn. Bys diwettha, agas gweles.